ए पीरिया, गाड़ी बके सला। मारा बा, हमें देख रे, हमें देख। कटे इंदौर पहुंचावा ती पेला मारे ऊपर पहुंचे दे तू। अरे बन वई जा तू, गाड़ी के आज की सलई रियो हूँ। कतरी साल वी है मो गाड़ी सलाता सलाता। गाड़ी तो स्पीड में सालेगा, नी तो काले पहुंचा इंदौर। ए पीरिया, धीरे सला दे रे, मु पासे सीट पे नी बैठो, खाली अड़ी रो सीट के। के डसको असको तो आयो नी तो फेंक ही दूंगा पासे। कुण के के मु लाड़ो हूँ? लाड़ो है तो मु बीच में बेवाड़ दा के? अरे मारा कपड़ा लेवा जई रहा है, मारा पया को पेट्रोल साली रो गाड़ी में। सबती पासे था रे मो बेवाड़ रे थाने। थोड़ी तो शर्म करो रे। चुपचाप बैठो रे। मांडो थारो है, मैं वना काम ती धक्का खाई रहा नी गाड़ी पे। हैं? क रे काम की टेम पे क रे, मारे घरे गहूं कटी रिया ने, लसण उपड़ी री ने। मु थारे अंडे यहाँ इंदौर कपड़ा बले घूमतो फरियो ने क रे। मैं तो मन मारी ने थारे अंडे साल ने, तू ही मन मार ले कौन बेवा बले थोड़ो बहुत। ए रेवा दे रे पीरिया तू, तो खाली मांडा की तारीख की, नी क्यों इधर कसके जा खाई रहो तो मु कुटी लाग्यो थाने ने। हाल तो एक और दानव रही ग्यो घरे आपणे। वणे लाणो भूली गया, हाल तो वही कसके जा खागा। हाल तो वण के मो एक ड्रेस लाणी पड़े मारे हेड दी। जई जई ने वणो गुस्सो शांत रहेगा। ए, ती दोई बन वई जाओ। खाली ती दोई तो कपड़ा हाटे लड़ी रे। यहाँ तो गाड़ी मारी है। एक जणो बेणी गाड़ी पे तीन बेठा, पूरी गाड़ी भंगार वई जा। कटे इंदौर जई ने आवे इतरू। अरे, अणकी सर्विसिंग कम से कम 5-10 हजार की पड़ी है। कटे गाड़ी वापस नई लेनी पड़े मो आई ने। मारा भाई जी मारा माथो कूटी देगा। ए बन वई जा धन्ना, देखियो माने अशो गाड़ी वारो। अरे, थारे मांडा में घणो दौड़ावा मी, गाड़ी गाड़ी मत कर। थारे मांडा में मु, अरे मारो ट्रैक्टर लगे दूंगा, जहाँ सामान भरी लाणो वहाँ सबती पहला मु लवाड़ूंगा। अरे, तू तो यूं बता, इंदौर में थारी जान पहचान तो है कपड़ा वाला के वहाँ के? ये हर कसी दुकान में जा रहा तूने, हर कसा कपड़ा लाई ले। हाउ ब्रांडेड कपड़ा लाना बढ़िया वाला कंपनी का। ए, सब है मारी तो जान पहचान। कहाँ होश करियो तू? तू तो पया खुलियो पण लायो के? हो, ज्यादा कंपनी कंपनी मत कर। ना ना ना, पया का खुलियो खाली इधर। हाँ भाई, इधर माथे नहीं आना था खाली। मालूम पड़े कि थारी वजह से माय गारा हुननी पड़े। लो भाई, यो इंदौर। अरे, जगह बता, कसी दुकान पे चालनो? अरे, राजवाड़ा पे लई ले, कपड़ा मार्केट में। वहां ती अणके शेरवानी ने कोट पैंट ने सब रेडीमेड लांगा। मांडो तो माथा पे यो, अबे तो हीवे थोड़ी का गई। ए, या ली गाड़ी देख राजवाड़ा में। आई जा रे पीरे लिपण। आई जाओ, आपणे सेठ बा की दुकान है। आज होरी के दिन भी सेठ बा ने आपणे वाली दुकान खोली मिली है। आई जाओ। अरे, आवो न सा, अंदर बैठो, बैठो। बिराजो अंदर आप। अरे धन्ना, अरे तू भी आ जा नी अंदर। अरे सेठ बा, मु जूता नी खोलूं। अरे मु जूता खोलूंगा तो थी अणी दुकान में टकी नी पाओगा। अरे अतरी बदबू आवे मारे जूता से, मु तो यहीं बैठवा दो। अरे पामणा बिराजो नी, कपड़ा बताऊं मु आपे। अरे दुकान वाला, हऊ बढ़िया शेरवानी और बढ़िया कोट पैंट वतई दो। अरे तो दूल्हे राजा आप आगे आओ, अणी आसमानी बाल वाला तो पाछे जावा दो नी, अणको कई काम है, कपड़ो पसंद तो आपे करनो है के? ओ बा, बके बोलो बके दुकान वाला, हैं? दूल्हा राजा तो मु है ने, ई दोई तो मारे अंडे भरती का बाजा है। मु लागी नी जो लाड़ारी को। अरे लिपण, सेठ बा की तो मजाक करे की आदत है। अरे सेठ बा, बढ़िया शेरवानी वतई दो अणे। अरे मजाक वई है तो कपड़ा वतई दो अबे, दुकान वाला। हऊ बताओ थोड़ा, घणा दूर आया मी। 10-15 लीटर तेल बारी ने आया गाड़ी में, एवरेज ही कम दे मारी गाड़ी। अरे कसो, कपड़ो बताऊं के रेडीमेड बताऊं? ओ दुकान वाला, मांडो तो माथा पे बनन बनन कर रियो ना, अबे के कपड़ा हिवा की टेम है के मारे पा? अरे रेडीमेड बताओ, जो कलर जमी जा, वो टेलर पे आणा है, बढ़िया सही करे लो, गाटा फिटिंग करे लो कंप्लीट। यहाँ थी लाड़ो वणे ने ले जाणो माए। अरे पीछे देखो, ये मारे पीछे एक ते एक शेरवानी लटकी री है। आप कलर पसंद कर लो, सब थाकी साइज की है। जो कलर पसंद करोगा वो पेरे ने थाए कांच में वतई दूंगा। ढीली वेगा तो गाठी मु करवाई दूंगा। ओ काला बुशर्ट वाला सेठ बा, थाके पासे वाली शेरवानियां बताओ तो, बके देखा। अरे ई वारी के दूल्हे राजा, अरे ई शेरवानियां तो घणी महंगी है सा। अरे 20-20 हजार की एक एक शेरवानी है। या आपके नी पूरेगा सा। आप तो वहीं से देखो, वहीं पीळा बुशर्ट वाला के पासे। ओ सेठ बा, बताओ तो सही, नी लांगा। माए तो मालूम पड़े कि 20,000 की शेरवानी कशी की वे। अरे, नी वतई सका मी। अरे, हाथा को मेल भी लागे नी तो मेली वे वी शेरवानियां, वी तो जो ले वणे पेरे ने बतावा। अरे, आप तो मारे पासे देखो, कशी पसंद आई री आपके। कहूँ सेठ बा, अरे या शेरवानी कतरा की है? ए नाना, कई वसक वसक कर रियो है। लाड़ो तो यहाँ बैठो, यो तो हाथ ही नी लगे रो कपड़ा के। नहीं ना, नाना, लेणो हेणो कई कोनी, चाय ती ज्यादा केटली गरम रे। थारे काम भाई जाया। अन लाड़ा के जो पसंद आगा वो बताऊंगा। तू देखी ले पेला लाड़ा थी पेला। अरे सेठ बा, मो तो वा लाल वाली शेरवानी हऊ लागी री, वा बताई दो। मु वणे पेरीन देखी लूं। अरे वा लाल वाली के, अरे वा तो जबरदस्त है। अरे वा थाके बजट में भी आई जाएगा, मात्र 3000 की शेरवानी है वा। मु दूं देखो आपे, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, अरे मु शेरवानी और कोट पसंद कर रियो हूँ, आप बताजो कसी की वाड़ू। धन्यवाद।